Мусорӧн няйтӧсьтӧм инъяс чинісны, бырӧдӧма свалкаяс, лӧп-ёг пыр унджык чукӧртӧны торйӧн. Та йылысь сёрнитісны Канму сӧветын вӧр-ва дорйӧмлы сиӧм программа видлалігӧн. Коми восьлалӧ экореспубликалань. Кыв сета Павел Королёвлы. Сідз шусяна мусорнӧй реформалы вит во. 2030-ӧд воӧдз колӧ босьтчыны торйӧдны дзик став лӧп-ёгсӧ. И кык пӧв этшаджык новлыны шыблассӧ полигонӧ. Программой было предусмотрено, что муниципалитеты получают определённые субсидии на эти цели. Та могысь муниципалитетъяслы вичмӧдісны сьӧм, та весьтӧ ньӧбисны 2000 контейнер. Таво кӧсйӧны сетны нӧшта 3 миллион шайт. Мӧвпалам, локтан воын судзӧдны содтӧд 186 контейнер, кытчӧ позяс торйӧн чукӧртны шыблассӧ. Татшӧм контейнеръяс ас тшӧт весьтас сувтӧдӧ региональнӧй оператор. Бӧрас тайӧ чукӧртӧм ёгсӧ переработайтӧны миян овмӧсъяс. Татшӧмыс Комиын 26. Пластик, бумага, неважӧн Сыктывкарын босьтчисны примитны и стеклӧ. Сійӧс жуглӧны, гудыртӧны пластикысь вевт да пакетъяскӧд, а сэсся вӧчӧны тротуарнӧй плитка, бордюр, уличса люкъяс да уна мукӧдтор. Регоператор зільӧ восьтыны Комилӧн юркарын унджык экопункт. А войвыв районъясын кутас ветлыны сідз шусяна экомобиль. Какие-то вопросы сейчас уже решены, да, то есть транспорт, своевременность вывоза. Лӧп-ёг петкӧдӧм серти мытшӧдыс абу, йӧзыс ставлы оз элясьны. Но ми виччысям, кор нин ставсӧ тайӧ кутасны переработайтны. А ми весиг ог тӧдӧй, кытчӧ татшӧм заводъяссӧ кутам стрӧитны. Доддьыс та серти эз на вӧрзьы, колӧ нин вӧчны медводдза воськовсӧ. Ӧні Сыктывкар да Ухта бердын котыртӧны инженернӧй туясьӧмъяс, медым бӧрйыны лӧп переработайтан завод улӧ ин. Та бӧрын колӧ дасьтыны проект. Татшӧм овмӧс отсалас переработайтны 70 прӧчент шыблассӧ. Колӧ бырӧдны и ылысь грездъясысь лӧп-ёг петкӧдӧмкӧд йитчӧм мытшӧд. Хотел отметить такой факт. В 2023 году транспортирование отходов по ледовой переправе в местечке Кабель. Таво ю кузя вуджанінті, мый йитӧ Изьва да Чилимдін районъяс, сьӧкыд машинаыс вермисны ветлӧдлыны сӧмын январ помсянь март 17-ӧд лунӧдз. Бӧрас миян техника эз вермы петкӧдны ёгсӧ Чилимдінысь. Эмӧсь мытшӧдъяс и паромкӧд. Машинаыс сьӧкыд, та вӧсна крут берегсянь сійӧ оз вермы кайны паром вылас. Комиын ӧкмыс ин, кытчӧ чукӧртӧны шыблассӧ, а шуам, Киров да Архангельскӧй обласьтъясын 20-ысь унджык. Ӧні вӧр-ва видзан министерство мӧвпалӧ, мый вӧчны помавтӧм объектъяскӧд. Шуам, Койгортса полигонас ӧні ёгсӧ оз видзны, а сӧмын чукӧртӧны, а сэсся мӧдлаӧ нуӧны. А Изьваын лӧп чукӧртанінсӧ кӧсйӧны лӧсьӧдны 2026-ӧд воӧдз. Ӧні колӧ котыртны инженернӧй туясьӧм да проект. Не завершено строительство полигонов в Сторожевске и Корткеросе. Стрӧитчӧмыс сувтіс Шойнаты да Кӧрткерӧсын. И некод весиг оз мӧвпав ставсӧ эштӧдны да восьтны полигонъяссӧ. А найӧс лӧсьӧдӧм могысь видзисны нин 160 миллион шайт. Воӧн регионса бюджетӧ воис содтӧд 136 миллион шайт. Тайӧ штрапъяс, мый вештісны гырысь овмӧсъяс вӧр-васӧ тшыкӧдӧмысь. Сьӧмсӧ видзӧны сӧмын экологиякӧд йитчӧм проектъяс збыльмӧдігӧн. Шуам, таво свалкаяс бырӧдӧм да пуяс садитӧм могысь. Ставнас таво весалісны 70 ин, кытчӧ кывкуттӧм войтыр да овмӧсъяс шыблалісны ёгсӧ. Водзмӧстчысь йӧз чукӧртісны да нуисны регионысь 115 тонна шина. А вӧр-ва вӧсна тӧждысьӧмысь вынсьӧдісны «Зелёный бобёр» премия. Водзмӧстчысьясӧс сійӧн пасъясны декабрь 14-ӧд лунӧ. Павел Королёв, Ольга Коняева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.